A zangfah nang kei ka suang sih ning, ka ṭhatna ka fel thianghlimna, ka mawina ka tling nang ding chu a zangfah nak lawng a si. Tuni Bawipa Jesuh Khrih thawhsal ni ah a fale hi zat in ṭhuai khawmtu kan Pathian a min thangṭhat in um seh. Amen. Hmaisa bikah Pathian hnenah lungawinak tampi kan nei. Kan thlacamnak thawn tlangpi thei ding in tiang hi kan lung awi. A pahnihnak ah Secretary le Pulpit Committee le Pastor le Pawlpi pawl remtinak kan thei, kan lung awi zet. Curuangah tuni hi kan rel dingmi hi a ngaihdan nan thiam ṭul. Pastor le Kawhhran upa le Thuthang ṭha sim thiam pawl in a rundamnak thu thisen le ṭuan ziangkim a rel ṭul lo. Kei cu tuni ni sarih ni i cawlhnak ding a dang ti hi. Himi kan nauhak ihsin Thuthang ṭha cawlh ding ka ngah cia khan ka thinlung ah a dang a ṭhawn thei lo. Himi ruangah a um ruang khan a ṭul ti vekin kan ruat tlang ding. Hebru bung 4 cang 4-nak le 9-nak lawng kha ka siar ding i a karlak kha cu nanmah te nan zoh ding i sermon hi himi sungte ta kan sermon ding i Hebru bung 4 cang 4-nak le 9-nak te kha ka siar ding. Ziangahtile Ca Thianghlim in hmun khatkhat ah ni sarih ni thu ah, ni sarih ni ah Pathian cu a hnaṭuannak ihsin a cawl, tiah a ti. Pakuanak ah, atu vek a si ahcun Pathian cu ni sarih ni i a cawlh vekin Pathian minung pawl hrangah cawlhnak ding a um lai. A thu kan siarmi a thar in Pathian in thlawsuah pe sak hram seh. Kan tonak a rei tuk zongah ka sang lawmtu dingah ka fate unau nunu le thangtawng tuahsak dingah ka sawm ta ding. Duhdawtnak thawn a khat kan biak Pathian, kan Pa, thlacamnak thawn lam a thawn pi kan lung awi, Pathian unau za, kan zate kan buat khawm ding mi. Hi cawlhnak dang a um lai timi nangmah kan cawlhnak le cawlhnak lo hi Pathian, kanmah le thinlungah nangmah Thlarau Thiang min phum awla. Himi thu kan sim ding mi hi a ngaitu, simtu, Thlarau Thiang min nang kan lai ah din awla. Nangin kan ti cu ca na ka sungah nangin na fa Jesuh Khrih thla kan sangam ding na pa Pathian. Amen. Himi hi kan zoh tikah Judah mi pawl, Israel mi pawl hnenah Pathian ih thukham pekmi. Israel mi pawl hnenah thukham 10 a pek. Daan Peksalnak bung 5 sungah a um, cule thukham 10 a langmi kha Daan Peksalnak 10-nak a um pakhat, pakhat i panga tiang kha. Khami kha hmaisan kan zoh ta ding. Himi cawlh ni a ti ruah khan. Cule, Suahlannak bung 20 ah tla maw thukham 10 thu kha. Khami hi Seventh Day unau kan um pang si le a ngaidan thiam uhla, nan lungkim lo le khawm banah kan sut lo ngai ding. Pathian thu ka ngam ve maw. Curuangah hi ni sarih ni ti hi a menmen in cawlh ni ah khawm men hlah, ziang so na khawm chan na thei maw, na thei fiang maw tu ni hi. Himi hi thei fiang tu. Cumi ruangah Judah pawl in dan 613 an nei. Dan 613 an thlun cu dan thiam le Farisai pawl an thlun thei, mipi an thlun thei maw, thlun thei hlah. Khami sungte ah kan zoh cun, ṭhen hra ṭhen khat hi Bawipa ta a si tiin dan ih a uk cu. Kannih cu a fil lawnglawng, a ruk lawng kan si cu. Makphek pum 10 pakhat an pek thei maw? Cule, lenmui zik 10 an si ve cu pakhat an pek tengteng si cu. Curuangah hi ṭhen hra ṭhen khat la hi malte ka rel ta ding. Hi tawk kan kawhhran khawm rori pacang pakhat in mi hnenah a ziang ti so ti. Hi kawhhran hi khawm tlak lo. Fellowship si te si, nubu department an ding i, mino si i ti an ding i, fellowship cu khawm mai ding si, ziah so ṭhen hra ṭhen khat khui tawk a feh ding ti tiang an tuat zo. Curuangah ṭhen hra ṭhen khat cu Bawipai ta a si. Cumi cu himi dan ih an pekmi ding hi hi tawk sungah an lungthlun. Cule tu ah thukham, thukham thar ah um lo an ti le cu Matthai bung 23 cang 23 kha zoh uh. Ṭhen hra ṭhen khat cu nan pek ding hrimhrim a si a ti. Pe hlah aw ti lo, pek ding hrimhrim a si. A dang nan daithlan lonak dingah a ti maw? Ṭhen hra ṭhen khat himi sungte hi. Curuangah ṭhen hra ṭhen khat Bawipai ta a si ti a theitu pawl cun lungawite kan pek tuk khat a si. Curuangah hi dan an thlun tikah cun dan in ṭhatnak le felnak lawnglawng a fehpi. Zianghman tlinlonak a rel lo. Ṭhatnak ding lawnglawng. Curuangah mitu ih hla sakmi kha Evan Asui pu a si, a saktu kha kan sim si, mino si ka si. Lilinu ih u nu si maw, Balte si a saktu. Himi ka duhnak keimah ih tlangval lai, himi um sehla cu sun le zan ka sak ding ka ding a. Asinain pacang ih nun kan hmuh nu ihsin hla a suak ruangah khan tuni tiang hi ka duhnak sung si cu. Curuangah himi dan pawl in fel le ṭhat tum lawnglawng tuah dan thlun lai kan tam zet um lai. Curuangah hi dan ah hin kan zoh ding. Daan Peksalnak kul, Daan Peksalnak bung 5 kan zoh uh. Thukham pahra, cule Semtirnak, Suahlannak bung 20 ah a um. Keimah si lo, Pathian dangdang bia lo pei. Pathian min duhdah, Pathian, keimah si lo, Pathian dangdang bia lo pei, milim nan bia lo pei. Pathian min duhdah men nan sal lo pei. Palinak ah Sabbath ni thiang te nan ul pei ti. Curuangah si Sabbath ka tinak kha mitu kha Sabbath ni thianghlim tuk a ti. Cule panganak ah ziang a ti lai. Nu le pa duhdawt, nu le pa upat aw a ti. Paruknak ah ziang si. Mi nan that lo pei. Tlangdawm sualnak nan tuah lo pei. Cule ruk nan ru lo pei. Nan innhnen parah a dik lomi theihpitu nan si lo pei, pakuanak. Pahranak ah ziang so a pek um lai. Pahranak ah kan zoh cun dan hmuahhmuah ih a thianghlim cu. Cumi tikah hi thukham pahra a pekmi hi an thlun thei maw? Thlun thei lo. Cule anmah dan in ṭhatnak lawnglawng Sabbath ni thiang te Bawipa ih ṭongkam a si cu. Mitu ih a tlun lam ih ka siarmi kha nan hmu ding. Khami ah khan Bawipa ih nikhat ah thim le sun le zan a tuah ti Semtirnak ah kan hmu thei. Niruknak ah minung a tuah ih, nisarihnak ah a tuahmi pawl a zoh, thluasuah a pek ih a cawl ti kan hmu thei. Curuangah tuni tu caan ah Sabbath pawl in tu kan nung tuan ni a sermon tla kha ka ngai, kan zo ai, kan ero lai kei ta cu. Sunday pawl hi, Pope pawl ih tuah an ti ro ni. Pope ih a tuah lamlam lo, Sunday hi. Mirang pawl hi Sunday ti ruang, Sunday kan si cu. Curuangah himi dan hi an ṭhat le felnak ruangah an ti. Jesuh Khrih thangkamna an hmang cu. Pathian i zangfahnak ruangah Bawipa Jesuh Khrih a pek i, Mary pumsa in a pek i, a zangfahnak ruangah si, na a co tu a si. Na tuah thei, na ṭuan theimi pakhat hman um lo. Pathian i zangfahnak ruangah van na kai ding khami lawng si. Curuangah himi hi kan zoh tikah, dan a pek i a thlun thei lo tikah cun Pathian i zangfah tuk i, Moses kha ra aw, tlangah a ti, Sinai tlangah. Khami ah Pathian i ṭongkam cu ziang, lungpheng pahnih ti maw? Khami kha ser aw a ti. Cule kuai aw a ti cu maw, pahnih tuah aw tinak si cu. Khami kha a kem i, a hlan i ka nganmi vek in ka ngan sak mi a ti maw? Khami kha dan pek salnak, hong ṭha, hong maw? Khami kha, khami ah a tel thluh. Curuangah thukham pahra hi a zaten thlun ding i a pek. Cule panga kha thupek ti tla in a rel thei. Hihi soisel ding a um lo. Thupek panga lam kha, nu le pa upat aw timi tiang kha. Cule a dang pawl kha cu thukham ti an pom thluh i a sualnak um cuang lo ka ti kha kha. Curuangah himi ah cun Sabbath ni, Sabbath ni ti lawnglawng si cu. Sabbath ni ah Jesuh Khrih lo ah a feh, a dungthluntu pawl thawn ziang so an tuah, sangvut an lak, an zuk ah, an nuai, an ei. Cucu Farasi le daanthiam pawl in, "Ziangah so kan daan in himi hi na tuah?" a ti. Jesuh ziang ti so a sawn. A si le David siangpahrang kha, puithiam duhnak inn sung i sang a lak i a ei. Cule a rualpi pawl a pek, a thiang maw? a ti. Cule Jesuh hi kaihnak ding lawnglawng in an hawl cu. Cule daan ah le Sabbath ni thiang te nan ul pei ti si. Cumi hi kan ul lai pang maw tuni tu caan ah kannih hi. Nan ul pang a si le Sabbath ni ti lo i thiang te nan ul si le na hrangah Thlarau a um hrih lo, na hrangah Jesuh a um hrih lo tinak si cu a ngaingai ti ahcun maw? Curuangah hi Sabbath cu Pathian i pekmi a si. Pathian i hmang uh tiah pekmi a si, hman ding. Asinain Judah pawl in an hman tikah mei an khu lo maw, rawl an suang lo. Salnu salpa pawl hna cu lo thiang te an hmang. Curuangah hi Sabbath ni hi Pathian in a umpi le umpi lo ti kha keimah lo le a theihnak cu meh Mualkuai ah ka in hlawh. Ka in hlawh i Seventh Day inn ah ka um. Cucu Cawlhni le Khuangleng pawl i hlasak ni kha a ṭha te kan si lo ahcun tu hi pan thangṭhatnak lam te kan sak ni kha. Lal lennak zan pupui tuah ti ve, cule lal i suak a nei cin ahcun ni kha an sak cu ka thinlung cu a phuar a ngai ka ngai. Bawipa hi rori harsa sin maw, in hlawh mi tiangah Cawlhni hman ul thei lo, Sabbath ni hi ka ul ve, na thawhsal ni maw ka biak thei lo ti rori ka thin a na. Cule himi kan ti awknak cu pi thum kha ka khawm lo, lo ka feh, kan feh. Sabbath ni lawnglawng kan ul cu. Cucu pi khat cu ti ka ti. Tuni cu kei ka cawl ding. Sunday ni cu Jesuh Khrih thawhsal ni ka biak ding ka ti. Sunday ni thil a thleng dingmi um si le keimah ka tuar sak ding, kan feh ding a ti cu maw? Ka ni pasal rori cu tuah a tam lai. Mualkuai ah. Cucu kan feh i, Khuangleng pawl le hla an sak an sak i, ei, ka um thei lo. Hei, nam ta tuah, nam ta tuah ti cu maw, lungta le kan thuk ruah, kan lak, kan ta. Cucu Pathian in a hman duh cu maw, thimi dah a hmang cu, kei i thawi ṭul lo. Cucu lamzin kan feh le, tihin rang te kan i pasal rang lo dih, Mizo pan pate ti maw. Cucu kei le, duh lo zat ve, dungah ka thlun i, Bawipa, himi hi a theih theihnak dingah a taksa pa thil thlun te rawh, ti lo dih cu maw ka ruah cu. A hmun kan thei le a thleng ngai taktak cu. Ai, mi hla sak aw kan thei. Na, kan zik te nam kan ta dih. Thilpi a hram i, Khuangleng lam i sim. Cucu kan tlun i a um mi thing ropi kha a nuai ciamco i a tlai. Kei cu pakhat man a fuh lo cu. Amah cu a lu ah a fuh, thi a suak. Cumi tikah cun, "Bawipa, na ṭha si, Sunday ni ah ka tuah ding, na tuah," ti. Ti ni ah, kei cu ka lung awi zet. Himi hi cio ah ve kong sa man dah lo. Curuangah amah in, nidang ah le, ti khan lo kan feh, Cawlhni ah, Sunday ni ah, khami ni cu ti cu lo ti, tuan, tuan, tuan kan dung cu a nuam tu cu ka hrangah. Hmaizah ihsin cu kei cu ti cu na, keimah te Sunday ni cu ka phawng, Sabbath ni cu lo ka feh. Ka ti, curuangah khami ah ka theihnak si maw, keimah Sunday ah Pathian a um ti ka ti ngamnak. Sabbath ah cun lo ka feh, ka thiam lo pi, zianghman a lo pi nam dan keimah. Curuangah himi hi, a Sabbath lei dan in na mang pang a si le cu na hrangah Jesuh nangmah a rundam hi lo ti kha na fiang ṭul. Himi ruangah Sabbath thlun pawl in kannih hi Sunday ti lawnglawng, Sunday hi Jesuh i suah, Jesuh i hnuah Sunday timi um cu. Kannih cu himi Sabbath thu ah kan relmi cu Jesuh hi a thih ning kha zoh. Tlawngkai ni li zan kha Maku nun ah rawl an ei, rawl an ei ṭheh ve te khuathai sam an lak i himi hi ka taksa ai ah hmang uh. Cule hi hi ka thisen ai ah hmang uh ti sabit ti. A duh thun pawl kha a ti kha. Kha kha saban saban ve a ṭul lo khami kha ka tinak an kaih zan ah maw? Cucu an kai i a thaizing ah tlawngkai ding an i a thleng. Nazi pakhat ihsin pahnih pathum tiang thinglamtah parah an thlai. Misual ti lo ding buat thawt an hremmi. Khami an hremmi kha nang le kei rundam kan ngahnak dingah si cu a rundam thlu zo e, asinain van kan kai theinak dingah Jesuh i lamzin in pekmi. Cucu himi thu ah hin tu ah Seventh Day pawl kha na si tak in biak aw, rel aw, na neh lo ding. Jesuh Khrih i thihmi kha ni thum a kim lo an ti bak. A kim maw? Kim lo. Tlawngkai ding an i kha Sabbath a thleng ding ruangah nazi 4 ah an lak i thlan ah an vui. Nazi 5 ihsin zinglam nazi 5 tiang nih zan khat. Cule zinglam nazi 5 ihsin tlailam nazi 5 tiang sun khat. Cule nazi 5 ihsin Sunday zing nazi 5 tiang zan khat. Zan nih le sun khat lawng si cu a kim lamlam lo an ti. Asinain a kim theinak ding pakhat cu ziang. Johan bung 11 cang 9 kha zoh. Jesuh in ni khat ah nazi 12 a um si lo maw an ti. Hi calendar hi Jesuh in a tuan lamlam lo. Nazi kul huan mi a si le cu a kim thei lo. Jesuh i ṭongkam khi nazi 12 a um a ti cia khan tuan uhla ni thum ah nazi 36 a kim thei. Ni thum le zan ruk a si le, zan thum le ni thum a si le cu 72 a kim thei. Curuangah a tam e awmah nih a um nawn lo. Kannih cu Jesuh ṭongkam si a thawhsal. Timai ning tawk lo, kei ta tam phi ning ka nei lo. Himi lawng ka phi thei. Johan bung 11 cang 9 kha zoh. Khami ah khan Jesuh in ni khat ah nazi 12 a um. Sun laifang i a fehtu cu a bah dah lo. Sun khuavang a hmuh ruangah ti cu Jesuh khi a neitu pawl cu bah thei lo. Curuangah hi Sunday ni hi Jesuh i thawhsal ni si, Mirang pawl i tuah ruangah Sunday kan ti. Sunday ni a liammi Nipi ni zingah Jesuh a thosal ti kha Matthai sungah tampi kan hmu thei. Curuangah hi Sabbath timi hi lei Sabbath i a thluntu pawl cu ta lo lo tu ah ta zo. Voksa ei thei lo ti, ramnung i van i a zuang i thu lo pawl ei thei maw, ar pawl ei thei. Bawk ti sung i a va kua a lim nei le nei lo kha eimi nei lai, ei lo mi nei lai. Kannih cu Jesuh Khrih in kan hmin ni ei uh ti ruangah ziangkim kan ei thei cu kannih cu kan van ṭha. Ei thei lo lam, taksa i kai lo ruangah ei thei lo lam, kan van nei lo. Curuangah himi hi Jesuh i thawhsal a thih ni kha thil thleng pathum thinglamtah a um lai a khan. A hmaisa bik ah rin na ning a ti le tu. Khuazak ram ti ah. Thim khuazing a tlung, pathumnak ah Jerusalem kun himi a tleng. Himi a tlengnak hi tu ah Kohhran ram pawl cu a thi ve lo maw? Kannih a ṭul nawn lo. A ṭul lo kannih cu tuni nu pawl hi mai lo ah to ṭhep ṭhep khin dawk ah tuni nu patin an to thei ziang ruangah si Jesuh Khrih thisen zar ah. Himi tleng ruangah nunau mipa thleidan um nawn lo. Midum, Mirang, Gentile, Judah thleidan um nawn lo ruangah himi kan to theinak si cu Jesuh i thihnak hi. Curuangah Jesuh i thih ruangah nang le kei himi dan pawl hi a thupi lo ka ti lo, a thupi tuk e. Asinain himi kan zoh tikah cun Matthai bung 12 cang 8 kha ziangahtile Jesuh, ziangahtile Milai Fapa cu Sabbath tlun ih bawi a si a ti cu a Sabbath lei Sabbath maw Jesuh sawh bawi sawh khami kha ruah ṭul. Lei Sabbath na thlun si le cu Pathian na tel hrih lo cu. Himi lei Sabbath cu a ṭul lo ka ti lo, a ṭul tuk e anmah hrangah cun, kannih hrangah a ṭul lo. Jesuh in keimah cu Sabbath bawi a si a ti ruangah a Sabbath bawi kan neih zo cu ziang so lei ah thlun ding a um. Himi hi thei a ṭul. Curuangah himi kan duh Marka bung 2 cang 27 kha zoh uhla, khami ah tla tampi a ngai. Cule Jesuh in Sabbath cu minung hrang ih tuahmi a si. Minung cu Sabbath hrang ih tuahmi a si lo. Cu cang 28nak ah, curuangah Milai Fapa cu Sabbath tlun khalah bawi a si a ti. Nan fiang maw? Himi ah kei cu ka fiang duh. A hlan ah cu ka buai ve maw? Curuangah hi Sabbath thu hi le cun kan ṭio rori ah crusade, USCC an thleng ih crusade an tuah. A hmin tla sal ding poi lo thutak thungai si cun Pathian nih nupi tla cu zat khat a ngai. Kannih AG cu hi vek maw feh sual ti. AG baptisma nakin AG kha thlarau mi in an lam an sak i nuam a ti zet i Sabbath thu zarh khat a ngai cun, a dik to si, tlang hnga cu tipil i bak Seventh-day khawm hnga cu. Khami tla hi ruah tu, nannih tla hi thlem tum lo rah a si. Thlarau taktak in paisa tak ruangah, nanmah ruang i ramdang ah paisa khawhna ding hmuh ruang i thlem zia cu nan feh tuk ding cu. A Bible zoh cun maw? Curuangah zarh khat a ngai i AG i sin lungawinak tihin Pathian hnenah hla sak thei nih ziangah so ei kan feh tak hi a dik lo si, project kan ko hi. A tang hna cu a tipil. Curuangah Jesuh a thosal ding ti kha an zum thei lo cu. Kannih cu Jesuh Khrih ruangah miluat kan si i a thihnak ah nang le kei thi kan um i a thawhsalnak kan tho i curuangah nu le pa thleidan um lo. Curuangah nunau pawl Jesuh thi lo tu hi lei Sabbath a hmangmi pawl cu minung cazin ah nan tel hrih lo cu nunau pawl, nupi pawl hi. Curuangah Jesuh in mi thawng li thawng nga rawl a do tikah nauhak le nupi nu siar lo ti si cu maw, minung thawng li kha. Curuangah hlanlai Judah pawl in nunau hi ziang man lo tuk an tuahmi kha. Tuah sunglawi tu nupi ṭha thum nan suah thei hna, Jesuh Khrih thisen ruangah himi thleidannak um lo ruang Jesuh in nang le kei ka fa ti a pawm theinak hi. Cucu lungawinak za a si. Himi dan pawl hi ṭul lo ka tinak si lo maw? Ṭul tuk e, asinain nang le kei Jesuh nei zotu pawl hrangah cun kan i hngah ṭul lo. Ziangahtile Jesuh in keimah cu Sabbath bawi ka si a ti ruangah khan, Sabbath cu minung hrangah a tuah maw? Minung cu Sabbath hrangah a tuah lo. Curuangah nang le kei Jesuh Khrih a neitu cu Sabbath bawi kan nei zo ruangah a ṭul lo ka tinak si tuah. Himi hi kan zoh tikah, curuangah nang le kei kan tuah kan ṭuan nih man nih ngah ding si lo i Pathian nih a zaangfahnak ruangah Fapa pek i Fapa a zumtu pawl cu Pathian nih kan thim ding. Curuangah nete hla kan sak ding kha, Lallennak Zion khuapi ah ti kha. A hre khat cun mah mithihnak kan sak cuang deuh a bang a si nain, kannih tla tu nikhat kan thi leh ding tho dong cu, himi kan thih nu i kan thlennak ding si cu, tu hi khualtlawng men kan si cu, a kumkhua mun mi mino pawl, hlasakmi pawl tla kha tuni ka sermon ding lawnglawng si cu an hlasak, a sermon ah kim thluh zo. Sinain keimah ka tiar in ruah ka relmi si maw? Himi thu kan zoh tikah, hi kan thlen theinak dingah ziangah lei ah tu nih a ṭul lai. Um men a ngah lo. Cawlh ni amah thawhsal ni amah thangṭhat ding, ni thum zan, zarhte zan ah amah kan thangṭhat ding, kan dam cu Pathian thangṭhat tu nih. Leiba kan lei cu himi hi. Miluat ka si, ka feh ding ti lawng a ngah lo, na thleng lo ding. Lei na dam sungah na tuah dingmi, na ṭuan dingmi a um lai. Pathian thangṭhat hi na leiba si cu. Himi lawngah van kan thleng thei ding. Curuangah himi hi lei hi Sabbath ti hi malte thei lo nain ka rel. Kei ka naupa, ka pate fapa siangbawi Jerusalem ah an kum thum lai tlawng a kai. Annih cu an tlawng lai kha Aramaic ṭong i a kan ṭan a ti. Aramaic le Greek, Hebrew, Mirang ti kha. Khami kha Sabbath ti cu cawl tinak a si a ti cu. Khami ah cun a dang hmanh ka thei lo, amah sim lawng hi maw ka theihmi cawl tinak kha. Cumi tikah cun cawl tinak cu tu ah kannih dah a Sabbath ti kan ti cun sungkuan sa lo te dah cu a Sabbath hmang si dah. A mani lam khal i sungkuan kim te hei tuni cu kan cawl i te pa, ka hmu fe dah Sabbath si lo a ti cu a dik ngai. Curuangah tuni tu caan i hmang tu pawl Saturday bia. Sunday bia ti si le cu, Saturday bia ti mai ding ka ti ke cu. Saturday si a ti ngaingai cu, Sabbath cu cawl ti a tinak cu, Pathian kha ni sarih ni a cawl, a hnaṭuan pawl a ṭheh, ni sarih ni a cawl a ti. Curuangah, himi ni sarih timi hi kan zoh tikah, annih in kanmah biakmi hi a tel lo an ṭuan cu. Asinain kannih in, Sabbath ni a thleng i an vui thla hna a ummi, a thawhsal le a thawhsal nun neitu pawl kha, himi a thawhsal tikah, nang le kei ka ṭhat lonak, ka fel lonak pawl Bawipa na theihsak i thawhsal nih thinglamtah pa lah phianci an um zo. Khami kha. Curuangah himi thu kan zoh tikah, a hlanlai nundan kan zoh cun atu i kan biakdan thawn thlarau le tisa i duhdan hi kanmah an tluk zo cio kan um. Curuangah hi van kan thlennak ding hi Pathian Fapa Jesuh Khrih a zumtu lawng van ah kan thleng ding cu. Curuangah himi lei cawl, ziang a ti ding, theihthiamnak ah cawlhnak ding a um lai timi cu lei Sabbath si lo in, hi cawlh ni thiang amah thangṭhat si lo in, Pathian amah hnen i cawl ding. Hi a kar ah khan sermon nih kha tampi tuk i, a kar ah khan nan zoh ding i, Pathian i tuahmi ah an thleng lo ding ti pawl kha, dan thlunnak le famkimnak ruang i a thluntu pawl kha Pathian uknak co lo ding tinak lawng a ngan cu. Himi thu ah, curuangah nang le kei kan pa le dan Pathian zarah a Fapa Jesuh Khrih a pek i, khami a pek a zumtu muahmuah cu Pathian hnenah himi cawlhnak dang cawl ding a timi cu Pathian amah ṭaang sungah cawl dingmi kan si. A rundammi a fale pawl, a zumtu le pawl kha Pathian hnenah kan cawl ding. Curuangah himi hi cawlhnak ding, Pathian mi pawl hrangah cawlhnak ding a um lai a timi si. Tuni sermon cu himi zaw si lai a tampi nuamhnak kan nei, cang maw, Siapa sungkopnak ding.